Bawur ay çekî ya. Halam, quwet bo şima rê. No nanê çiçî yo şima pewjenê? Ê xelî yo yoxsa ê cewî yo? Xelî yo, xelî yo, cewî. Cewî nêmend? Nê, nê. Kes dano zaman nanê cewî weno? Dano zaman nanê cewî. Şima peki zamanında nanê cewî ward xa? Werde, o. Îs. Nê werde. Ma nanê sûrekî. Nanê sûrekî? Da cewî zaman. He. Sûrekî ma da. Peki nanê gilgilî ya? Gilgilî ma. He. Peki wayam şima yî wardo? He. Şima kotî ra ya? Ma Esnû ra. Belwan ra ya? Yanî Qelecixa cêr a. Peki şima nika çi qezîya? Dew de erd merd de şima nêmenda? Şima çiçî mendo mesela? Çiçî mendo? Rez mendo? Erdî ma lê erdî. Şimdî ka îmqalê. He. Şima kenê xele. Peki pa nehey nêbenê? Nehey bikarê. Benê. He. Peki încilî? Încilî çinî? Rez? Rez esto, tamam. Peki, mêrdek çi kar keno wayam? He? Îstayîn keno, sek, sek. Tamam. Xatir de şima. Şima na sergîya mi eşnawa? Şima na sergîya mi, fotoğraf sergîsîya mi eşnê? He, şima qe amê? Bêrê zîyaret kerê de, vana hêgana mi şima bîyaro. Evet, tamam. To dîya hêgana mi sergîya mi? Yok, engel yok. Sen yok. Cumhuriyet İlk. Cumhuriyet nasıl ya? Kaçıncı sınıf? Dördüncü. Sizin, o, sizin sınıfı getirmediler? Yok. Sinifa şima nîyarde? Mahlî Baba wa bîyaro bonda. Selahaddin Xoca wa mi pêro riştê. Demek raşt nêvato weleh. Evet. Şima tamam, wa hêgana mi şima bîyaro. Evet. Bêrê seyir kirê. Zaten belaş a, herkes yeno. Tamam. Oldu. Xatir de şima. Evet. Allah şima ra razî bo. Şima ya.